जना लुदिया कन कजोको देवेप्र भक्ति रजोको एक बीर सामळती रे। वो ख्यारो रंगेर भुगळीने वेचजोको तुयातारा शारेवाळ। प्रभु वर दल वगाडो, जेरवास पौलु कजोको वातेन ध्यान रकाडी। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, अपोस्तलेर काम 15मो हंसो 36मो हारीती 18मो हंसो 22मो हारी लगु पौलु किजोको दीमो आच खबरेर यात्रा लकान छे। अपोस्तलेर काम 13, 14 हंसेउमा पौलु बरनबा किजोको अगडीर आच खबरेर यात्रा छे। अंतियोकिया ओ दाडुमा आच खबर प्रचार करेन केंद्र वेन छे। पौलु बरनबा भळन ओ अगडिया कुणस कुणस जागेप्र आच खबर प्रचार किदेको, ओ जागेउन फरहाटो जाताणी वत्तेर विश्वासीउने कसेक छको देकां कन, देकन उंदेने विश्वासीमा आत्मार वडीती आंग बडान हिम्मत देणो कन कजोको सोंचेतीज ई दीमो आच खबरेर यात्रा सरू किदे। अपोस्तलेर काम 15मो हंसो 36मो हारीमा छजोको ये वातेउने आचो कांटेको। थोड़सेक दाड़ वेगजेर पच्चे कुणस कुणस शारुमा हापण प्रभुर वात प्रचार किदेको, वो हर एक शारेमा छजोको भाईबंदु कन फेर जान वो कसेक छको हापण देकां कन पौलु बरनबान को। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, विश्वासीउने, देवेर भक्तिदारुने हनु फरन फरन दर्शन वेरो कतराईको आचो वेताणी छे। देवेर राजेर आच खबर प्रचार करेजोको सेवेन सोंच करेरो ईज। कतराईको आदमीउने आच खबर प्रचार कररेचां, लपण हाटो फरन उंदेड़ेन जाताणी उंदेन देखरेचां के? आत्मार वडीती जोर देताणी देवेर भक्तिमा चलारेचां के? उंदेने हाटो दर्शन वेन प्रभुमा घट करेरो कतराईको घणो आचो वेताणी छे। देवेर आच खबर एकज हप्ता प्रचार करनाको मारो काम वेगो कन केलेन वकत छेनी भाईबंदो। आच खबरेने सामळेजोको, आच खबरेर उपरे आसाती छजोको उंदेने प्रभुमा घट करनो कन पौलु हापणेने एक आचो हेवाने अत सिकारो छे। ये सोंचेतीज पौलु भक्तिदार दीमो आच खबरेर यात्राने सरू किदो। मार्कु कजोको योहानेने सोबत लेजावणो कन बरनबा, मार्कु मत कन पौलु। ई मार्कु कन कजोको योहान काटो दलेवाळो, कठिन वाते करेवाळो आदमी, कठिनेती रेवाळो, देवेर सेवामा हनु रेर छेनी। ई मार्कु कन कजोको योहान, पौलु बरनबार अगडीर आच खबरेर यात्रामा उंदेर सोबतेमा उंदेर लारा गोजोको आदमी, लपण वच्चला छोड़ देन यरूशलेमेन मेल दिने। ई मार्कुर काणे पौलु बरनबा एकीती एक नाळी वेगे। पौलु सीलान सोबत करलेन देर्बेन डगरगो, बरनबा मार्कुन सोबत करलेन कुप्रान डगरगो। भाईबंदो, हापण से आदमी वेताणी छा, हापणमा सदा जना जना नान नान झगडो आवच। एक मार्कुर काणज पौलु बरनबा छेटी वेगे, पण उजी केरी बारेमा ओ छेटी वे कोनी, ओ संगमेने दी वडी करलिदे कोनी। आजेर दाडुमा दसेको झगडो आवतोज धीर दी वडी करनागच। ई मारो, ई म भांजोको संग, ई मार देवळ कन कतराईको आदमी रीस रोस करच। एकीर मुंडो एक देखेनी जूं एकीती एक नाळी वेजावच। देवेर भक्तिमा, देवेर विश्वासीमा, देवेर सेवामा छजोको भाईबंदो, हापण वचला ई झगडो कन कजोको कन्याय सदा रेर छेनी। ई कुप्रा कन कजोको बरनबार तन्नेर जाग। ए जागेमा ओर तन्नेर जनुने आच खबर प्रचार करनो कन कजोको आसा ओरमा रे। जेरवासु बरनबा कुप्रान गो, कुप्रामा ओर सेवा असमान मोटो रे। ए कुप्रामा देवेर आच खबर प्रचार वेर लारज उत्तर मलकेमा देवेर आच खबर प्रचार वो। बरनबा देवेर वातेने पक्कोई ध्यान किजोको आदमी। पौलु निकळन से संगमेने घट करतो सीरिया, किलिकिया मलकेमा फरतो रो। भाईबंदो, आंग कांयको पौलु बरनबा दोई भळन आच खबरेने प्रचार करेरो सरू किदे। अब कांयको ए दोई दी वडी वेन, दी वडी जान, दी वाटेमा केन देवेर राज्यमेर आच खबरेने प्रचार किदे। देव ए दोईर सेवाने असमान घणो किदो। लपण अबे पौलुती सीला छे। अब सेवे नाव अपोस्तलेर काम 16मो हंसो, ई 16मो हारीर अगडियाज तिमोतीर काण लकान छे। आच खबरेर पचारेमा कुणसी कांय आडम आयर छेनी कन पौलु तिमोतीने सुन्ता करायो। पौलु यूदुलेर आचारमने कन्याय सदा कीड़ किदो कोनी। त्रोया कन कजोको जागेमा पौलुन वजोको दर्शन सासी कतराईको नाळी वेन छजोको दीमो आच खबरेर यात्रामा एक नवो वेताणी छे। देवेर आच खबर घण दूर मलकेने उज्जी अस्मान घणो आंग बडन गो। मासिदोनियामा फिलिप कन कजोको एक ठांसेरो शार वु। ई फिलिप शारेमा आच खबरेन सांभळन धरगडिया प्रभुने विश्वास किदी जको आदमी नतो बीर लोदिया कन कजोकोज। एर कटमाळेवाळ, लपण पचेर दाडुमा फिलिप्पीमा छजोको संघ कतराईको घणो फ्यालो। एक बीर प्रभुने विश्वास करेलारज अते एक संघ बंदो। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, पौलु बरनबाती नाळी वेन अगडिया देर्बेन आयो। आताणी तिमोतीन सोबत करलीदो। पौलु भक्तिदार आच खबर प्रचार कर्रो जना ओर सेवार वडिती देवेर साम फरोजोको आदमी ई तिमोती। अब पौलुर साथ सीला छे, तिमोती छे, ए तीन भळन सेवा किदे, आच खबरेन प्रचार किदे। ई तिमोती परल जातिवाळो वेन रे। हन रजुक येने पौलु सुन्ता करन ओर सोबतीमा लेगो। ए सुन्तार वडिती आरोजोको जारोजोको कांई सदा छेनी, पण कुणसी झगडो आडम रेर छेनी कन हनु किदो पौलु। जेर वासु पौलु केरो छे, अगडी कोरिन्थी पत्रिका 9मो हासो 19, 20 हारीमा, सेर काण स्वतंत्र वाळो वेरुती घण आदमीन कमालेने सेन मार मज दासर नई करलीदो। युदलेन कमालेने युदलेमा युदलेर नई रो। धर्मशास्त्रमेर नई चालेवाळेन कमालेने मा धर्मशास्त्रमेर नई चालेवाळो रुती धर्मशास्त्रमेर नई चालेवाळो जूं रो कन केरो छे। पौलु भक्तिदार से तकरारेने छेटी करेर वासु, काणाकेर वासु, एसे चाल चालो। तिमोतीर रक्षणार बारेमा ई सुन्ता कांई काम किदो कोनी। आच खबरेने युदलेर वडिती कांई आडम आयर छेनी कन पौलु तिमोतीने सुन्ता करायो। अतराज पौलु भक्तिदार आंगेर संघमेने दर्शन वेन कसेक छको देकरोज कोनी, उजी नव संघ सदा बांधो। ए नव संघ सदा अस्मान घणो वे। संघमे वारसेक जन आयरो सरू वे। संघ विश्वासेमा घट वेन दन दाड़ी लेकेमा बढतो गो। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, देवेर संघ दन दाड़ी लेकेमा कतो आदमी लोकुती आंग बढतो जाऊ करनो, अस्मान लोक संघेमा आऊ करनो, जनाज ऊ संघ देवेने महिमा आव जूं रचे। अपोस्तलेर काम 16मो हासो 6मो हारीती, आसियामा वात केरो छेनी कन पवित्र आत्मा उंदिना आड़ो आयो। जेर वास वो प्रुगिया, गलतिया मलके मायंती डगरगे। मुसिया कन आन बितुनियाने जायन कोशिश किदे, पण येसुरो आत्मा उंदिना जायदिनो कोनी। ए वक्ते पर पौलु भक्तिदार गलतियामा छजको उत्तरीमे साम जाताणी देवेर आच खबर प्रचार किदो विये कांईको कन कजको एक सोच। नानक्या आसियाती एपेसुस शारेन जायने पौलु सोच किदो। एपेसुस शार वारसेक जनुती भरान छजको शार। ई शार ग्रीस मलके वाळेने केंद्रम वेन रे। ए शारेमा मोटो धंधो बेपार चालू करचे। अतराज कोनी, मोट राजनियतेर जाग वेताण रे। विद्याने, बेपार करेने केंद्रम वेन रे। एर पचे प्रुगिया, ई कांईको आसियार जागेमा दक्षिणे साम रे। ओर पचे पौलु हाटो अंतियोकियाने आताणी से समाचार मालम किदो। आसियामा देवेर वात केर छेनी कन पवित्र आत्मा उंदिना आड़ो आयो। ई सासी कतराईको विचित्र वेन छजको खबर। पौलु भक्तिदार आसियार हेटेसी छजको जागे पर जाताणी आच खबरेना प्रचार करनो कन सोच किदो। लपण पवित्र आत्मा उजेक जागे पर आच खबर प्रचार करेन चलायो। काळो समुद्रेर उत्तरमे साम बितुनिया रे। ई सदा वारसेक जनुती भरान छजको शारज। ए शारेना अबे टार्की मलकेर नई बलारे छे। येसुरो आत्मा उंदिना जायदिनो कोनी। जना वो मुसियान लंगन त्रोया गामेन आये। अत आयने देवरो आत्मा उंदिना छुट्टी दिनो। जना मासिदोनिया मलकेरो एक आदमी हुब्रेन, तू मासिदोनियान आन हमेन मद्दत कर कन वन नोरा कर्रो जूं रातवणा पौलुने दर्शन हुई। कत जावणो को, कांई करनो को कन कजे वक्ते पर ई दर्शन वो। वन दर्शन हुई जना उंदिना आच खबर प्रचार करेन देव हमन बलायो कन घट करलेन जनाज मासिदोनियाने जायने कोशिश किदे। अब पौलु मासिदोनियान लंगन ऐरोपान आयो। पौलु आसियामा रे। देवेर आच खबर पौलु तर्पेतीज आसियामायती ऐरोपान आयो। देवेरो आत्मा पौलुन ऐरोपाने आजो कन जोरबारी किदो। हक दिनो। जना पौलु देव हक दिनो जुं किदो। अब मासिदोनियाती ऐरोपा कांडमेने देवेर आच खबर निकळन गो। अपोस्तलेर काम 16मो हस्सो 10मो हारीमा देव हमेने बलायो कन घट करलेन जनाज मासिदोनियामा जायेन कोशिश किदे कन आता देखरेचा। हमेन कतो पौलुर साथ उजी थोड़ासेक सेवक विये काइको। अब पौलुर साथ लूका छे, सीला छे, तिमोती छे। पौलुती भेळन चार आदमी वेगे। ए चार आदमी भेळन ऐरोपा कांडमेने देवेर आच खबरेन लेगे, मालम किदे। जेरवासा हम त्रोयान छोड़ देन वोडा चढन सुदो समोत्राके गामेने, लारे दाड़े नियापोलिने, वतेती फिलिप्पी शारेन आये। मासिदोनिया देशेमा छ जको फिलिप्पी ठांसेरो शार, उ शार रोमियो लादन जान रेरो शार। हम थोड़ासेक दाड़ ओ शारीमाज रे। मासिदोनियामा ई फिलिप्पी शार एक भाग वेन रे। ई शार रोमियोलेने मोटो शारीर नाई रे। ए फिलिप्पी शारीमायज रोमा गवर्नर रे। ए शारीमा जन रोमियोलेर आचारमेने आचार करेवाळ तराज कोनी, ए लाटिन वातेमा वाते करेवाळ आदमी। ऐरोपा कांडमेमा फिलिप्पी शार अगडियारो जाग वेन रे। ए ऐरोपा कांडमेमा पौलु भक्तिदार येसु देवेर आच खबरेने प्रचार करेर वासु कतराईको सोंच किदो, ओडपु किदो। हनु पौलु सोंच किदो जेर वासुज फिलिप्पीमा छ जको शार भारी मोटो नाम काडो जको शारीर नाई बदलावणी वो। फिलिप्पी पत्रिकाने हापण वांच करां तो ए संगमेर काणे हापणने कतराईको खबरे मालम वच। पौलु भक्तिदार ए फिलिप्पी संगमेने कतराईको घणो प्रेम किदो। पौलु ढैंसीस जको संग ईज। ओर दल सारी ए संगमेर ऊपर छे। ए संगमेने पौलु कतरा घणो प्रेम किदो को के सकानी। हनुज ई संग सदा पौलुन कतराईको घणो प्रेम किदो। ए संगमेमा कतराईको पवित्र छे। शारीर बारे नंदीर कनारा कने अरज करेन गोळा वेजू अपोस्तलेर काम 16मो हस्सो 13मो हारीमा हापण देखरेचा। ई अरज करेन गोळा वे जको पौलु भक्तिदार ऐरोपा कांडमेने आयेर काण काइको कन क जको एक सोंच विताणी छे। आता अरज करेन गोळा वजू किदो जको कुण कतो लुदिया कन क जको एक भक्तिदारणी बीर। अपोस्तलेर काम 16मो हस्सो 14मो हारी। जना लुदिया कन क जको देवेप्र भक्ति र जको एक बीर सामळती रे। उ ख्यारो रंगेर भुगळीने वेच जको तुयातारा शारीवाळ। प्रभु ओर दल वगाड़ो, जेरवासे पौलु क जको वातीन ध्यान रकाड़ी। तुयातेरामा छ जको सात संग्युमा ई एक। ए शारी मायती ई लुदिया कन क जको बीर सासो असली देव छ जको प्रभुर ऊपरे विश्वास किदी। लपण देवेर बारेमा एन रास कमती मालम वेन रे। ए लुदियाने ओ शारीमा मोटो नाम रे। ई नायकण छ जको बीर, से वेताणी एन नायकण किदे। नाम काड़ी जको बीर। ई नदीर कनारा कने घाले जको अरजेमा ई लुदिया मोट वेन रे। सारी ऐरोपा कांडमेमा ई बीरज धरे अगडिया उजग दल लिदी, प्रभुने विश्वास किदी, ओर दल्लेन बदलावणी करलिदी। ऊन ओर घरेवाळ बाप्तिस्म लेलदे जना उ मारो विश्वास प्रभुर ऊपरे छ कन तम केलो तो मार घर आन रो कन नौरा करन हमेन जोरबारी किदी। भाई बंधो, ई लुदिया कन क जको बीरेर बारेमा हापणेन घणो मालम छेनी, पण उ बीर ओ गामेर कन केवासु, ओ गामेमा उजी थोड़ासेक विश्वासीदार सदा विये काइको। उंदेमा एरो सदा ए कटमाळो विये काइको। ई लुदिया सासीज मोटो ज्ञानीदार बीर, आच कळता छ जको। जेरवासुज ऊन ओर घरेवाळ प्रभुन विश्वास करन बाप्तिस्म लेलदे। लुदियार गवाई सासीज कतराईको मोट वेन छ जको, ओर गवाई मोट जोर ताकती छ जको। पौलु भक्तिदारन ओर साथ र जको से ए लुदियार घरेमा रेन देवेर राज्यमेर आच खबरेन प्रचार किदे। कतो लुदिया पौलुन ओर साथ र जेने ओर घरेमा आचो दिटी कन अत आपण मालम करलेवासु। ई लुदिया मोट साहुकार, मोट नायकणदार, पौलुने ओर साथ र जेने आचो दिटी, आचो मर्यादा किदी। अपोस्तलेर काम 16मो हस्सो 16मो हारी। हम अरज करेर जागे ढें जावते र जना पूतोन कन क जको भुतरी लागन दाद केती ओर मालिकेने घणो फायदो कमावती र जको एक छ्वारी हमार सामने आई। भाई बंधो, अत छ जको ए छ्वारीने भूतड़ी लागन छे। आजेर दाड़ुमा सदा भूतड़ी लागन र जको आदमियोने हापण देखरेचा। एक भाई हनु उतरम लखो, मार भ्यानने भूतड़ी लाग मेली छे। एर वड़ेती कतराईको दाड़ेती डरेती बंचरेचा। कन्ना कांयी वचको केनित मालम छेनी जु वेई जारो चे। देवेर वाते उने आचो सामळेर लारे ओरमा छ जको भूतड़ी डगरी कन उतरम लखो। हनु भूतड़ी लागरी जको छ्वारी एक दाड़ेर वक्ते प्रे देवेर आंगणे मा रोई, प्रभुना काटो विश्वास किदी जना ओर भूतड़ी वने छोड़ देन डगरगी। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, भूतड़ी लागेरो कन क जको साचीज वेन छ जको खबर हापड़ेन सेन मालम। पौलु भक्तिदार बंचो जको दाड़ू मा पूतोन कन क जको भूतड़ी लागन रे। ई भूतड़ी लागरी जको छ्वारी एक मालिके ढई दासिर नई रे। ई छ्वारी एक मालिकेन पक्कोई फायदो कमावती रे। हनु भूतड़ी लागरी जको ई छ्वारी केरीचे, अपोस्तलेर काम 16मो हस्सो 17मो हारीती, वो पौलुर लारे हमार लारे आन, ए आदमी सेर उम्पर छ जको देवेर सेवक, ये तमेने रक्षणार वाट प्रचार करेवाळ कन कलकारी मारन की। उ हनु घण दाड़ करती री। जेर वास पौलु दुख पान ओर साम फरन, तू एन छोड़न जो कन येसु क्रिस्तुर नामे प्रे हकम देरुचु कन वो भूतड़ीन को। जनाज वो भूतड़ी वन छोड़ देन डगरगी। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, सामळे की वाते उने? पौलु भक्तिदार येसु क्रिस्तु प्रभुर नामेने अता हरदे कररोचे। येसुर नामे माज वो भूतड़ीन छोड़न डगर जो कन हक देरोचे। हाव भाई बंधो, येसु प्रभुर नाम भूतड़ीन सदा मालम। येसु प्रभु सासो असली देव कन भूतड़ीन मालम स, जेर वासुज वो भूतड़ी वो छ्वारीन छोड़ देन डगरगी जूं आजेर वक्ते प्र आपण सांभळरेचा। हनुज कुणी तमामा दुरात्मार शक्तिती, दाना भूतेती, डाकी जोगीती रेताणी चमकरे वत्तो, दुख पारे वत्तो, तंजरे वत्तो, ए वक्ते प्रे येसु क्रिस्तु प्रभुरो नाम तमामा छ जको दुरात्माने भड़का देरोचे। जीत रोच कन येसु मा विश्वास रकाडो, येसुरो नाम तमेन आचो कररोचे। आजेर वक्ते प्रे तमामा कुणी म कतराईको दाड़ेती ए रोगेती, ए भावटीती, ए दुरात्मार शक्तिती भावटी कररुचु कन हाई कररे वत्तो, येसु प्रभुने तमार दल्ली मा विश्वास करो, येसु प्रभुने मानलो, येसुरो नाम तमेने छ जको हर एक कीड़े माईती छेटी करताणी आचो कुशलेती रकाडचे। येसु क्रिस्तुर नामे माज पौलु भक्तिदार ए भूतड़ीन भड़कायो, ओर मालिक वना फायदो आयरो डगरो कन देखन पौलुन सीलाने हुकुमदारे कन लेगो। ए वाते वन सांभळो, अपोस्तलेर काम 16मो हस्सो 19मो हारी, ओर मालिक वना फायदो आयरो डगरगो कन देखन पौलुन सीलान पकड़लेन गामेर चावड़ी माई हुकुमदारे कने खिंच लेगे। भाई बंधो, एक छ्वारी आचो वेरो वत्तेर आदमी उने खातर छेनी। एक आदमी भूतड़ीतीज रेताणी भूतड़ी मा रेन रोव करेरो आदमी लोकुन कतराईको आचो छ जूं अता आपण देखरेचा। उ भूतड़ी वना छोड़ देन डगरगी जना उ मालिक सासी कतराईको खुशी पावणो। लपण वो छ्वारीन उ दिटो कोनी, वो छ्वारीर वड़ीती आरो जको कमावणीने, वो छ्वारीर वड़ीती आरो जको बरकतेने दिटो, वो फायदेने दिटो। जेर वासुज अते वो भूतड़ीन भड़काए जको पौलुन सीलान पकड़लेन गामेर चावड़ी माई हुकुमदारे कने खिंचलेन गो। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, ये वक्ते प्रे ये वाती वन तम सदा आचो परखो, ध्यान करो। येसु प्रभुरो नाम कतरा शक्तिरो जोरे वाळो वेन छको।